บาปมาเมื่อลูน บุญมาเมื่อล่า กำเหยปามาเมื่อซ้อย จาดพริกขี้หนู ดีปลีพริกน้อย เกี้ยวแล้วหากฮ้อนตีลูน โบราณว่าไว้ ตกก่อนเป๋นขุน ใผตกเมื่อลูนได้เป๋นขี้ข้า กระตำก๋านสังยังบ่ได้หน้า จะไปฟั่งตุมลาขว้างละ หื้อแป๋งใจ๋นิ่มขันตีมานะ ก้อยอดอยู่สร้างทำไป เต็มว่าใผบ่ฮู้ ตั๋วเฮานั้นฮู้อยู่แก่ใจ๋ ผลตี้ออกไปงามเหมือนหล่อเบ้า งามเหมือนหล่อเบ้า เจริญปอน เจริญโชค เจริญชัย เจริญมั่ง เจริญมี เจริญสรีสวัสดี กับต้านสาธุชนคนดี เอฟซีรายก๋านทุกทุกท่าน มาพระมาแล้วหนา ญาติโยมศรัทธา มาฟังพระครูวิโรจน์ชยาภรณ์ ในค่ำคืนนี้อาตมาภาพได้นำรายก๋าน มาอู้จ๋ากับศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนกั๋นแถมค่ำคืนนึ่ง ก็ต้องขอฝากบุญข้าวสารประจ๋ำเดือนพฤษภาคม ต๋อนนี้ข้าวสารของตางวัดนั้นก็ได้หมดลงแล้ว เดือนนึ่งก็จะใจ๊ 2 กระสอบ เป๋นข้าวสารเจ้าแบบหอมมะลิ เพื่อตี้จะถวายจังหันเช้า ถวายภัตตาหารเพล พระสงฆ์สามเณรวัดโบสถ์น้ำดิบจ๋ำนวน 17 รูปตวยกั๋น ตี้ได้จ๋ำพรรษา ศึกษาเล่าเรียน ดังนั้นในเดือนนี้ก็ขอประกาศบอกบุญศรัทธาญาติโยม ได้เป๋นเจ้าภาพข้าวสาร เพื่อตี้จะถวายเป๋นจังหันเช้า เป๋นภัตตาหารเพล แก่พระสงฆ์สามเณรจ๋ำนวน 2 กระสอบ ท่านสามารถรับเป๋นเจ้าภาพข้าวสารเป๋นกระสอบใหญ่ ข้าวเจ้าหอมมะลิ กระสอบละ 2,500 บาท แจ้งความจ๋ำนงมาได้เน่อ เพราะว่าต๋อนนี้ก็ยังบ่มีเจ้าภาพเตื้อ แต่อาตมาภาพก็สั่งข้าวมาละ เพราะว่าข้าวนั้นมันรอบ่ได้ พรุ่งนี้ก็จ๋ำเป๋นต้องหุงเป๋นจังหันเจ๊า แล้วก็จะต้องหุงเป๋นภัตตาหารเพล หลายๆ คนก็ถามว่า แล้วเปิ้นบ่มีก๋านบิณฑบาตข้าวสาร บ่มีก๋านบิณฑบาตกา ศรัทธาญาติโยม วัดอาตมาภาพก็บ่ได้อยู่ในชุมชน แล้วคนในชุมชนนั้นเปิ้นก็เป๋นภาคเจ๊า เปิ้นก็จะไปจ่ายกาดกั๋น ก๋านจะเดินตางจากวัดอาตมาภาพไปยังกาดนั้น ถ้าไปกลับใจ๊ระยะตางกว่า 5 กิโลเมตร แล้วช่วงนี้พระสงฆ์สามเณรก็ต้องเดินตางไปเฮียนหนังสือ ก๋านไปกลับนั้นก็บ่สามารถตี้จะตันได้ แล้วถามว่ายังบ่เอารถไป ก็เฮาบ่มีรถเป๋นของวัดของวาเนาะ แล้วเรื่องคนขับ ตุ๊เจ้าก็บ่สามารถขับไปเองได้แถม อ้อ มันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง ดังนั้นก็เลยตัดปัญหาว่า เฮาก็จะมีก๋านบิณฑบาตในวันสำคัญต่างๆ แล้วก็เก็บเอาข้าวสารนั้นเอามาหุงเอามานึ่ง แต่เนื่องด้วยว่าจ๋ำนวนพระสงฆ์องค์เณรตี้มันนักมันหลาย ก็บ่สามารถตี้จะทำหื้อมันกุ้มมันปอได้ ดังนั้นก็เลยจ๋ำเป๋นต้องซื้อข้าวสารเอาไว้ เพื่อตี้จะเอาไว้ถวายเป๋นจังหันเช้า ภัตตาหารเพล หื้อกับพระสงฆ์สามเณรเป๋นลำดับไป ในแต่ละเดือน ในแต่ละเดือนเนาะ ดังนั้นในเดือนนี้ข้าวสารหมดลงไปแล้ว อาตมาภาพก็ได้สั่งมาละ มีเจ้าภาพบ่มีเจ้าภาพก็ต้องสั่งมา เพื่อตี้จะเอามาถวายเนาะ พระสงฆ์องค์สามเณรหื้อได้ฉัน มีก๋ำลังในก๋านไปเล่าเรียนศึกษา หาความรู้ หาอาวุธประดับก๋าย อันนี้ถ้าหากว่าใผมีจิตเจตนาจะร่วม ก็ต้องขออนุโมทนาเน่อ ตี้จะปวารณาเป๋นเจ้าภาพข้าวสารเนาะ กระสอบละ 2,500 บาท เป๋นกระสอบใหญ่ เป๋นข้าวสารหอมมะลิ เป๋นข้าวสารเจ้า อันนี้ก็แจ้งบุญเอาไว้ หื้อศรัทธาญาติโยม แต่ว่าเฮาก็ต้องทำต๋ามเจตนาเน่อ ถ้าเฮามีเจตนาจะปวารณา ก็อนุโมทนา แต่บางคนเนี่ย โอ้ ใค่ตาน แต่ว่าสตางค์บ่กุ้มบ่ปอ ไปยืมหนี้ยืมสินเปิ้นมา อันนี้ก็บ่ต้องขนาดนั้นนะ เอาเต้าตี้เฮามี เต้าตี้เฮาปอตี้จะทำได้ เนาะ ก็ต้องขออนุโมทนาตวย วันนี้อาตมาภาพนำรายการมาออกก่อนเวลาน้อยนึ่ง เพราะว่าค่ำคืนนี้อาตมาภาพก็จะสรงน้ำจ๋ำวัดเจ๊าหน้อย พรุ่งนี้เจ๊าเวลา 6 โมงเช้า ก็จะออกเดินทางไปพบหมอตี้ศูนย์ O PD คลินิกนอกเวลาของศูนย์ศรีพัฒน์เปิ้น เปิ้นหื้ออาตมาภาพไปถึงในเวลา 8 โมง เพื่อตี้จะได้ไปรับคิว รับก๋านตรวจ รับยา ก็จะใจ๊เวลา แล้วก็จะกลับมาในงานปู๋จาใส่ขันดอกเสาอินทขิล ตี้อำเภอป่าซาง แล้วก็จะรีบมาจ้วยศรัทธาญาติโยมเปิ้นเผี้ยวโรงครัว เพื่อตี้จะได้จัดเป๋นตี้พัก ตี้นอน เป๋นห้องหื้อกับสามเณรเนาะ เพราะว่าสามเณรตี้วัดอาตมาภาพมีจ๋ำนวนนัก ห้องก็บ่ปอ ก็เลยจ๋ำเป๋นต้อง กั้นห้องหื้อสัปปายะแก่สมณวิสัย ฉะนั้นอาตมาภาพก็จะต้องทำเวลาในวันพรุ่งนี้หลายก๋านหลายอย่างหลายอันเนาะ เนี่ยเป๋นหน้าตี้สมภารเจ้าอาวาส ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ เจ้าอาวาสนี่ก็เหมือนผู้ปกครองนะเนาะ จะต้องทำทุกอย่าง หื้อลูกหื้อหลานออกมาหื้อมันดี เมื่อเขามาอยู่ภายใต้ก๋านปกครองของเรา ก็เหมือนลูกเหมือนเต้า ก็ต้องดูแลกั๋นไป เจริญปอน ศรัทธาญาติโยมทุกท่านเข้าสู่รายการเนาะ โยมแม่อำพร กันทมี ปี้ต่ายดวงพร กุลแดง ต้านเจ้าคุณเอกราชเนาะ แม่สมบูรณ์มาจะ แม่ไหวพาพินี ปี้กุ้งกัลยา แล้วก็รักใครไม่เป็น อันนี้ถ้าจะปี้ป้อม คุณนายวันเพ็ญ วงศ์สายะ หลับไปแล้วก้า โยมพันนี สอบ้านคลอง โยมบัวแก้ว ปูคำ ลุงสุภาพ สืบสิริพูนชัย โยมแม่พองฉวีเนาะ แล้วก็ตังคุณโยมแม่เกษมศรีอนันตา เสือเปิดเชิงดอย ปี้อ้ายยุทธวิดีโอเนาะ คุณโยมอำพันธ์ ใจยา วันนี้ชมแล้วก็แชร์รายการเน่อ ส่วนหลายๆ ท่านถามหาลุงใจ กับไอ้แซม คาดว่าหลังจากตี้ไปปะคุณหมอพรุ่งนี้แล้ว ก็คงจะได้พบปะกับลุงใจกับไอ้แซมเนาะ เฮาไปฟังคุณหมอก่อนว่า เปิ้นจะตรวจ เปิ้นจะบอกอาก๋านเป๋นจาใด ถ้าหากหมอบอกว่าไม่มีอะไรแล้ว ฮักษาไปต๋ามอาก๋าน ก็คงจะต้องปะลุงใจกับไอ้แซมอย่างแน่นอน แม่พิชยาวงศ์พมิตรมาแล้ว แม่สุแก้ว คำอ้วน อนุโมทนาเนาะ หลายๆ คนถามว่า เปาะฮอมกั๋นได้ก่อเจ้า ก้าข้าวสาร ก็ได้ต๋ามเจตนาศรัทธาญาติโยมเน่อ ต๋ามเจตนาศรัทธา วันนี้อาตมาภาพก็ยังอยู่ในเฟซบุ๊กของท่านพลตรีนเรศ จิตรักษ์ วันนี้จะมาอู้ในเรื่องของก๋านพัฒนาคนศรัทธา คนเฮาเนี่ยมันมีก๋านพัฒนามาตั้งแต่เกิดแล้ว ก๋านพัฒนาของคนเนี่ยนะ มันก็แล้วแต่ว่าบางคนพัฒนาไปในตางตี้ดี บางคนก็พัฒนาไปในตางตี้บ่ดี หลายๆ คนว่าบ่ดี เปิ้นฮ้องก๋านพัฒนาก๋า มันก็แต๊โล อย่างสแกม อะหยังก็บ่ใจ้ สแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์นี่นะ ถ้ามันบ่พัฒนามันจะจุเฮาได้หว่า เออ เปิ้นฮ้องว่าพันโทปอยเปตเนี่ย ตี้มันปลอมเป๋นตำรวจ เอามาหลอกมาจุได้สตางค์เป๋นบ่ฮู้กี่ล้าน กี่สิบล้าน กี่ร้อยล้าน ถ้ามันบ่พัฒนามันก็บ่สามารถจุได้ แต่ว่าก๋านพัฒนาของมันเนี่ย พัฒนาไปในตางตี้บ่ดี เข้าป่า เข้าโข เข้าเหล่า เป๋นปิษเป๋นภัยแก่คนทั่วไป อันนี้เปิ้นฮ้องว่าพัฒนาไปในตางตี้บ่ดี เป๋นลูกหลานเตวตัด พัฒนาไปในตางตี้ชั่วเนาะ หลายๆ คนก็พัฒนาไปในตางตี้ดี หื้อตั๋วเก่าดีขึ้น มีกิ๋นมีใจ๊ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงครอบเลี้ยงครัว เลี้ยงตั๋วเก่าได้ อย่างเงี้ยเปิ้นฮ้องว่าก๋านพัฒนาของคน เสือเปิดเชิงดอย เอฟซีจากเหมืองกวัก มะเขือแจ้ ละปูนนี่ก่ำลังผ่านงานประเพณีมาเนาะ เอฟซีจากเหมืองกวัก เปิ้นมีรำวงก่ะ รำวงเนาะ สาธุอนุโมทนา ช่วงนี้ตุ๊เจ้าเยียะหยังนักๆ ก็บ่ได้เนาะ ไปลอยกระดูก ขี่แปปิ๊กก็เป๋นข่าวเป๋นข่าว แต่แม่ไหวบอกว่ารักษาอาก๋านหื้อหาย ลุงใจ๋กับไอ้แซมจะได้ออกมาเจ้า สาธุ อนุโมทนา แม่จูนศรีภาชามาแล้ว สาธุเน้อ ท่านพลตรีนเรศ จิตรักษ์ เปิ้นบอกว่า คนเฮาตี้พัฒนานี่นะ มันมีเก๊ามีเหง้ามาจากตี้ไหน ศรัทธาเกยได้ยินเนาะ เริ่มตี้แม่ แก้ตี้พ่อ ก่อตี้ลูก ปลูกตี้ครูบาอาจ๋ารย์ สี่อย่างเนี่ย คนเฮาเริ่มตี้แม่ เวลาเฮาเกิดมาเนี่ย แม่จะอยู่กับลูกนักตี้สุด ตั้งแต่อยู่เดือน หื้อน้ำมุกน้ำนม จ๋นกระทั่งว่าสอนลูก ป้อจะเป๋นฝ่ายออกไปเซาะว่าหากิ๋น แม่จะอยู่กับลูกวันค่ำคืนฮุ่งอะ ฉะนั้นแม่จะเป๋นคนสอนนั้นสอนนี้ สอนอู้สอนจ๋า สอนครับสอนผม สอนจ๊ะสอนจ๋า แม่สอนตังนั้น อันนั้นอันนี้เป๋นจาอั้นจาอี้เนี่ย เปิ้นว่าเริ่มตี้แม่ ลูกๆ ก็เฮียนฮู้เริ่มจากตี้แม่ พอได้ความ ฮู้ความ แก้ตี้ป้อ อันใดตี้มันบ่ถูก บ่ต้อง บ่ควรนี่ ป้อเปิ้นก็จะเป๋นคนสอน อันนั้นบ่ได้ อันนี้บ่ดี อันนั้นบ่ถูกนะลูก ลูก 80 เปอร์เซ็นต์จะกั๋วป้อ ลูก 20 เปอร์เซ็นต์จะกั๋วแม่ เนี่ย จาใดว่าลูก 80 เปอร์เซ็นต์กั๋วป้อ เพราะว่าหยัง มีเวลาอยู่กับแม่นัก แม่ตึงใจ๋ดี แต่ว่าป้อนี่เวลาเปิ้นอิดเปิ้นหิวมาบางที ลูกเตียวไปตังขั้นไดอะ ป้อจะเอ็กใส่ จะไปตังนั้น มันจะตก เนี่ย เสียงมันดังลูก ลูกก็ได้สะดุ้ง งา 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 ไห้แล้ว หล่นไปหาใผ หล่นไปหาแม่ปู้น เนี่ย ลูก 80 เปอร์เซ็นต์นะ ฉะนั้นป้อจะมี ป้อว่าตั๋วแป้ แม่จะเป๋นคนเอาใจ๋ ป้อจะเป๋นคนตี้ว่าห้าม มันจะเคิ่งกั๋น ก็เตื้อ แม่เอาละไว้หั้น นี่ ลูกจะไปตาวของกิ๋น ป้อมันเดือดแล้ว ลูกสะดุ้งแล้ว เนี่ย อันนี้ก็ปอว่าแก้ตี้ป้อ ป้อจะเป๋นคนตี้ปรับหื้อ เป๋นคนตี้แก้หื้อ หื้อมันดี เหมือนกับว่าแม่เนี่ยก่อร่างสร้างตั๋วปั้นขึ้นมา เสร็จแล้วก็ป้อก็มาจ้วยแต่งจ้วยแต้มหื้อมันงามขึ้นอี้เนาะ อย่างแม่ไหวบอกว่า กึ๊ดเติงหาสองเฒ่าบนฟากฟ้าเนาะ เปิ้นอยู่ในใจ๋เสมอลอ เตวดาสองเฒ่าเฮานี่นะ ก็คือเตวดาป้อเตวดาแม่เนี่ย แล้วมาก่อตี้ลูก คนเฮาเนี่ยเมื่อเริ่มตี้แม่แก้ตี้ป้อแล้ว มันจะมาก่อตี้ลูก ลูกดีก็เป๋นสีแก่ป้อแม่ ลูกแย่ป้อแม่ก็เศร้าใจ๋ ลูกจะแย่ปานใด ป้อแม่เปิ้นก็ยังฮักอยู่นะ เปิ้นก็พยายามตุ๊ติตุ้มติ้มเนาะ เปิ้นเลยบอกว่า แม้ว่าลูกจะอายุเต้าใดก็ต๋าม ก็ยังเป๋นละอ่อนในสายต๋าป้อ ในสายต๋าแม่ แต๊ลอ ต้านใดตี้มีลูกมีเต้า อย่างแม่สมบูรณ์มาจ๊ะ นี่ แม่เลี้ยง แม่หลวงอ้อ ถึงแม้ว่าลูกหลานเขาจะใหญ่แล้ว แต่เฮาก็ยังผ่อเขาเป๋นละอ่อนอยู่ ด้วยจากอย่างกำถาม เวลาปะลูกถามแล้ว เป๋นใดพ่อง กิ๋นข้าวล่ะ จะไปเยียะอันนั้นเน่อ จะไปตางนั้นนะ เหมือนกับว่าเขาเป๋นละอ่อน เหมือนก่ำลังจะฮู้ความเนี่ย แต่เขาก็ใหญ่ละ 30 40 50 ก็ต๋าม เฮาก็จะถามอย่างเนี้ย เฮาจะถามอย่างเนี้ย แล้วลูกตี้โดนป้อโดนแม่ในก๋านอบรมบ่มนิสัยมา หื้ออยู่ในรูป อยู่ในกรอบ อยู่ในร่อง อยู่ในรอย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันก็จะไปเถิงปลูกตี้ครูบาอาจ๋ารย์ เอาไปฝากครูบาอาจ๋ารย์จ้วย แต่ง จ้วยแต้ม จ้วยริสนาแถมกำ หื้อมันงามแต๊ๆ เนาะ ครูบาอาจ๋ารย์นี่เปิ้นก็จะเนียบพ่อง สมัยก่อนนี่เปิ้นจะมีลูก ครูคนไหนตี้เฮากลัวเปิ้นนี่นะ แสดงว่าครูคนนั้นเนียบ ครูคนใด ตี้เฮาจ๋ำเหลือเปิ้น แสดงว่าครูคนนั้นสวก มันตึงมี ป.1 ครูอันนั้น ป.2 ครูอันนี้ ป.3 ป.4 แม้แต่เข้ามัธยม จ๋นแผวมหาลัยปุ้น ครูเนี่ยเปิ้นเลยบอกว่าเป๋นผู้ตี้คอย ตกแต่งกิ่ง หื้อต้นไม้เนี่ยมันสวยสดงดงาม ก็คือตั๋วของลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ป้อแม่เป๋นคนเอาดินเอาปุ๋ยใส่ ครูเป๋นคนตกแต่งกิ่ง บ่หื้อมันออกนอกรูปนอกรอย ออกนอกกรอบล้ำไป สุดท้ายจึงเกิดก๋านพัฒนา ถ้าหากว่าเฮาบ่ได้มีป้อมีแม่ หรือว่ามีครูบาอาจ๋ารย์ตี้จ้วยอบรมพร่ำสอนเนี่ย มันก็จะก๋ายว่าบางทีบางครั้ง จีวิตเฮาจะหันเหไปตางใดก็บ่ฮู้ จีวิตเฮาจะโดนจุโดนหลอกโดนล่ายไปตางใดแหมก็บ่ฮู้ ไปนักศรัทธาญาติโยม บางทีก็จุไปในตางตี้บ่ดี ไปเป๋นเครื่องไม้เครื่องมือเขา ไปในสิ่งตี้มันบ่ดี ไปจี้ไปปล้นเขา ไปในสิ่งตี้มันบ่ดีบ่งาม แล้วสุดท้ายก็จะก๋ายเป๋นคนบ่ดีในสังคม จะก๋ายเป๋นอาชญากรในสังคม เพราะว่าก๋านปลูก ก๋านแก้ ก๋านขัด ก๋านเกลานั้น มันบ่ได้ดีเต้าตี้ควร แต่บางคนมันก็แปลกนะ ป้อแม่ดี ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ออมเปาะออมป๋อย ด้วยความว่าออมเปาะออมป๋อยดีล้ำเนี่ย ก๋ายเป๋นป้อแม่รังแกฉันแหมหมด อันใดก็ป้องลูกตั๋วเก่า อันใดก็ป้องเอาไว้ เนี่ย อันใดก็ตวยใจ๋ อันใดก็ต๋ามใจ๋แหมหมด เลยทำหื้อลูกหื้อหลานออกมา ก๋ายเป๋นอะหยัง ก๋ายเป๋นลูกเตวดา ป้อแม่ว่าหยังบ่ได้อะ ลูกเอ๋ย จะไปไปเมินนะลูก จะไปไปเดิ็กนะลูก บิดหน้าใส่ อี่ป้อจะไปปาก อี่แม่จะไปอู้ ลูกฮู้กะ ใหญ่มาจ๋นเต้าใดเต้าดีละ ปากอยู่หั้นนะ ย่อยเหีย เบิ่งบ่มีใผใค่อยู่ตวย แน่ โอ้ย อี่ป้ออี่แม่ก็บอกก็กล่าวเปื้อความเป๋นห่วง เออ บ่ห่วงบ่ใยบ่หยังสักอย่างอะ จะปิ๊กเต้าใดก็จ้างเจ้าหยัง จะจ้างผมหยังอีก โอ้ ป้อแม่อาบน้ำอุ่นมาก่อนลูก ป้อแม่ฮู้กะ เออ น้ำอุ่น น้ำเย็น น้ำกั๊ด น้ำฮ้อน น้ำไหม้สักอย่างอะ แรกๆ ก็เป๋นเจ้าเป๋นผมกะ อู้เข้าอู้เข้าก๋ายเป๋นคิงเป๋นฮาใส่ป้อใส่แม่ไปหั้นแล้ว เนี่ย เลี้ยงลูกดีล้ำก๋ายเป๋นลูกเตวดา ฉะนั้นมันก็ต้องมีก๋านขัดใจ๋เหียพ่อง รักวัวก็ให้ผูก รักลูกก็ให้ตี รักวัวรักลูก เพื่อให้ลูกให้วัวนั้นก๋ายเป๋นสิ่งตี้ดีๆ มันก็ต้องตีก็ต้องผูก บ่ใจ้ตวยใจ๋ไปเหียไปตกไปเสี้ยง บางคนละอ่อนตื่นเป๋นเปิ้น 8 โมง 9 โมง 10 โมง เตี้ยง บ่ายโมง บ่าฮ้องเขาฮะ เอ็นดูเขา เอ็นดูอะหยัง แตนตี้จะฮ้องมาจ้วยกั๋นเนาะ แต่ก่อนนี่บ่ได้ลุกเน่อ 8 โมง 9 โมงนี่นะ เจ๊ามานี่ไปแล้ว อี่แม่ฮ้องไปกาดตวยแล้ว เจ๊ามานี่ อี่แม่ฮ้องลุกนึ่งข้าวแล้ว เจ๊ามา อี่แม่ฮ้องลุกแล้ว อี่แม่จะไปก๋านแล้วเน่อ นึ่งข้าวเป่าไฟเน่อ เนี่ย คนแต่ก่อนเปิ้นก็เลย ติดนิสัยขยัน แม่นก่อครับหลวงป้อ ต้านพระครูสถิตธุราธร ต้านอาจ๋ารย์ สมมิตร วัดจำบอนดอนแก้ว คนบ่าเก่านี่เปิ้นบ่ใจ้ขี้คร้านนะ โอ้ เปิ้นตื่นเจ๊า เปิ้นหมั่นตี๋นหมั่นมือ แต่ว่าบ่าเดี่ยวเนี่ยมันตวยใจ๋ล้ำไป เมื่อตวยใจ๋ล้ำเอาแล้ว เอาเข้าเข้าเยียะหยังบ่าจ้างแล้ว เยียะหยังบ่าจ้างก็เอาตั๋วบ่ารอด เฮียนจบแต๊ มันเลยเป๋นกำตี้ว่าความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด ตวยประก๋านละดังเดียว ฉะนั้นก๋านพัฒนาจึงเป๋นสิ่งตี้สำคัญ เริ่มตี้แม่ แม่เป๋นคนคอยบอกคอยกล่าว แก่ตี้ป้อ อันใดดีบ่ดีป้อเป๋นคนบอก ก็ตี้ลูกสอนมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ฮู้จักบุญฮู้จักคุณ ปลูกตี้ครูบาอาจ๋ารย์ริสนาแต่งแต้ม เพิ่มเติมเสริมหื้อมันสวยมันงามสมบูรณ์พร้อม แล้วก๋านพัฒนาของคนมันก็จะเกิดขึ้น แต่มันก็จะมีแถมประเภทนึ่ง ก็คือว่ามันบ่ขึ้นสร้าง ถ้าเป๋นบอกไฟ นี่นะ จิมันก็จะฮิแตก จิมันก็จะฮิปุด มันตึงบ่ขึ้นชัด มันตึงบ่ขึ้นชัดเนี่ยสักอย่างอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันติดสังคมเกินไป ติดสังคม บ่ใจ้ว่าป้อบ่ดีแม่บ่ดีนะ บ่ใจ้ว่าป้อบ่ดีแม่บ่ดีครูบ่ดี บ่ใจ้ แต่มันติดสังคมนักล้ำไป เนี่ย เฮาก็เลยต้องบอกต้องเตือนเขา ว่าเฮาจะไปติดสังคมนักล้ำไปเน่อ จะไปติดป้อฮ้องว่าหยังอะ สิ่งตี้มันยั่วยุ สิ่งตี้มันอำนวยความสะดวกนักล้ำไป บางครั้งมันก็ต้องอัตตาหิอัตโนนาโถเหียพ่อง จ้วยเหลือตั๋วเก่าเหียพ่อง เฮาเป๋นป้อเป๋นแม่ สอนหื้อลูกอย่างน้อยหุงข้าวนึ่งข้าวจ้างเอา บ่หื้อเขาได้อดต๋าย บ่ใจ้อย่างก็ไปซื้อกิ๋นลูก ไปซื้อกิ๋นลูก เมาไปซื้อกิ๋นลูกอยู่หั้นนะกะ ก๋ายเป๋นตี๋นหง่อยมือหง่อยไปเหียเยียะหยังบ่าจ้าง ฉะนั้นอย่างน้อยก็หุงข้าวนึ่งข้าว โอ้ สมัยบ่าก่อนนะครับ หลวงพ่อเนาะ พระครูสถิตธุราธร วันศีลวันธรรมนี่อาตมาภาพต้องตื่นแต่เจ๊า หาวตวยตางไปอั้นนะ ไปไหน ไปวัด วันศีลวันธรรมนะ แม่อุ๊ยฮ้องตื่นละ แม่อุ๊ยอาตมาภาพฮ้องตื่นละ ไปตวยแม่อุ๊ย บ่ตันแจ้งเตื้อ ตะวันบ่ขึ้นเตื้อ คนเฒ่าสมัยแต่ก่อนเปิ้นจะไปวัดขวายโลก ตะวันบ่ออกเตื้อ ตะวันบ่ขึ้น ไปก็เป๋นเส้นเป๋นสายละ เปิ้นก็จะอู้กั๋นม่วน แต่เฮาเป๋นละอ่อนก็หาว บ่จ๋ำเป๋นนะ จ๋ำเป๋นไปแต่เปิ้นนะ เน่ เอาเข้าเข้ามันเป๋นความเคยชิน แม่อุ๊ยก็จะสอนแป๋งอันนั้นแป๋งอันนี้ เป๋นความเคยชินว่าเฮาต้องตื่นเจ๊าเน่อ ตื่นมาแล้วต้องทำอย่างอั้นทำอย่างอี้เน่อ แม่อาตมาภาพก่อนจะไปปลูกนาเหมาฮับจ้างลบหอมจีน เน่ ก็ฮ้องอาตมาภาพ อี่แม่นึ่งข้าวแล้ววันนี้นะ ผ่อข้าวเน่อ ก็จ๋ำเป๋นได้มานั่งผ่อหม้อข้าวเต๋าไฟ เปิดผ่อเอามือจิผ่อ แม่ก็สอน เออ ถ้าข้าวมันอ่อนนี่ก็ออกมาเน่อ กลน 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 แล้วก็เอาใส่ข้าวกล่องไว้ เน่ กั๊วะข้าวนี่ก็เอาน้ำจุ๊บเหียก่อน ไม้กลนข้าวก็เอาน้ำจุ๊บเหียก่อน อย่า แต่บ่าเดี่ยวนี้ เอ้ย หื้อเขา ปุ้น เอาสตางค์ไว้เขาไปเซาะกิ๋นคนเดียว อย่า สุดท้ายละอ่อนมันจะตวยสังคม เมื่อมันตวยสังคมมันก็บ่ฟังป้อบ่ฟังแม่แล้ว บ่ฟังใผสักคนแล้ว ขนาดป้อแม่ยังบ่ฟัง มาฝากตุ๊อีก เอาไปฝากหลวงพ่อวัดสังขยอมสันทรายพู้น อ๋อ ขอหลวงพ่อพระครูสถิตธุราธรสอนลูกอี่แม่กำเต๊อะ อี่แม่สอนมันบ่ฟัง บ่ฟังสักอย่าง ลูกอี่แม่มันเป๋นอย่างใด นิสัยมันบ่ดีกะ มันดี นะ บ่ขี้คร้านกะ เออ บ่ขี้คร้าน มันอู้ฮู้เรื่องนะกะ แล้วกั๋นขนาดนี้ยังป้องอยู่นะ แล้วหาว่าอี่แม่สอนมันยังบ่ฟัง แล้วก็เปิ้นถามอะหยังมันก็ดีหมดเนี่ย แล้วเอามาไว้ เออ ตุ๊เจ้าด่าหน่อยนึ่งไปแล้ว เป๋นละเหเววนไปเล่าขวัญตุ๊เจ้าปุ้น กาดปุ้น โอ้ กูตึงว่าละตุ๊วอกนี่นะ อี กูจะเอาลูกไปฝาก ด่าลูกกูว่า อย่า อันนี้ก็บ่ได้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เนี่ย นี่ก็บ่ได้ มันมีญาติโยม มีโยมสองคนไปหาหลวงพ่อคูณ อาตมาภาพอู้ฟัง ไปหาหลวงพ่อคูณเนี่ย หลวงพ่อคูณก็นั่งฮับแขกเนาะ เปิ้นก็อู้กูกูมึงมึงไงนะ อันนี้เมื่อไปถึงเนี่ย คนตี้เป๋นเมียมันว่าหื้อหลวงพ่อคูณแหละ หลวงพ่อเจ้าคะ เอโล หลวงพ่อไม่ศักดิ์สิทธิ์จริงนี่ หลวงพ่อโกหก หลวงพ่อคูณก็บอกว่า กูโกหกอะไร กูยังไม่เคยเจอมึงเลย หลวงพ่อคูณเปิ้นอู้เนาะ เป็นกูกูมึงมึงเนี่ยนะ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ยังไง ลูกอีฉันตอนนี้อยู่โรงพยาบาล รถชนตอนเช้าเนี่ยอาการสาหัส ลูกอีฉันห้อยเหรียญหลวงพ่อเต็มคอเลย หลวงพ่อคูณก็ถามอะ แล้วลูกมึงขับรถอะไรไป ลูกอีฉันขับมอเตอร์ไซค์ แล้วตอนมันชนเนี่ย ไมล์มอเตอร์ไซค์มันมีเท่าไหร่ นี่ ย่านั่นก็บอกว่า เห็นตำรวจบอกว่า อยู่ที่ 180 หลวงพ่อคูณก็เปียไม้กกหัวมันปกอะ กูกระโดดออกจากคอลูกมึงตั้งแต่มันขี่เกิน 80 แล้ว เหลือนั้นใผจะไปอยู่ฮักษาบ่าท่าน ขับรถเป๋น 180 หลวงพ่อคูณบอกว่า กระโดดออกจากคอตั้งแต่มันขี่เลย 80 นะ เรียกสติ เรียกสติ ฉะนั้นรักวัวก็ให้ผูก รักลูกก็ให้ตี จะพัฒนาลูกหลานให้มันดีๆ ก็ต้องจ้วยกั๋นตุ๊ติตุ้มติ้ม บ่ใจ้ว่าเถิงเวลามาจ่งใส่คนนั้น เถิงเวลามาจ่งใส่คนนี้เนาะหลวงพ่อเนาะ มันบ่ถูก ฉะนั้นต้องจ้วยกั๋น ต้องจ้วยกั๋น ตุ๊เจ้าเปิ้นก็จ้วยกั๋น ในส่วนของตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าก็เหมือนครูบาอาจ๋ารย์นั่นกะ จ้วยตัดแต่งกิ่ง จ้วยเล็มในสิ่งตี้มันบ่ดีบ่งามออก ริดสนาหื้อมันสมบูรณ์ เรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยก็ป้อแม่ก็ต้องจ้วยกั๋น เนี่ยจ้วยกั๋น ฉะนั้น พัฒนาต๋ามนี้ ชีวีก็เป๋นสุข ถ้าพัฒนาให้เกิดทุกข์ ก็เป๋นก๋านพัฒนาไปในตางตี้บ่ดี อันนี้ก็ฝากศรัทธาเอาไว้เนาะ หลวงป้อต้านพระครูสถิตธุราธรบอกว่า แม่นแล้ว เห็นด้วย อีกแล้ว แสดงว่าด่าไปหลายคนแล้วนะ เนาะโยมอามเนาะ โอ้ ถ้าสอนดีอย่างหลวงอาเนี่ย หลวงอาชัยเปิ้นสอนดีนะ เนาะ ใช่ไหมโยมอาม โอ้ หลวงอาชัยเปิ้นมาตานพระ เปิ้นบ่ใจ้มาตานบ่าดาย เปิ้นสอนตวย อาตมาภาพนี่ก็จ๋ำกำสอนหลวงอาชัยเนี่ย โอ้ เอามาประพฤติปฏิบัติเนี่ย เนี่ยคนเฮาเนี่ย หลวงอาชัยเนี่ย อันใดบ่ถูกหลวงอาชัยเปิ้นจะว่าเลยนะ ใช่ไหมโยมอาม โยมอามนี่โดนเดือดหลายเตื้อแล้ว เหงื่อไหลไคลย้อยนะโยมอามเนี่ย โดนหลวงอาชัยเดือด หลวงอา เนาะ อันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าเป๋นก๋านสอนตี้ถูกต้อง เป๋นก๋านพัฒนาในตางตี้ดีขึ้น ก็ฝากศรัทธาญาติโยมต้านตังหลายกั๋นเอาไว้เนาะ จะไปลืมเน่อ อาตมาภาพก็ฝากบุญข้าวสารเอาไว้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็จ้วยกั๋นคนเล็กคนน้อยเนาะ ในก๋านถวายข้าวสารประจ๋ำเดือนสองกระสอบ แต่ก็เอาต๋ามเจตนา ต๋ามกำปวารณาเน่อ สำหรับวันนี้อาตมาภาพก็จะขอนำรายก๋านจากลากั๋นไปก่อนเนาะ เพราะว่ามาก่อนเวลา อาตมาภาพมาทุ่ม 40 เนาะ ต๋อนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้ว 40 40 ถึง 50 50 ถึง 60 ก็ 20 นาที หลวงป้อต้านพระครูสถิตธุราธรบอกว่า ป้อแม่ตวยใจ๋ลูกเกินไป ต๋ามใจ๋ลูกกู้อย่างเนาะ นี่ เนี่ยเมื่อมาวัดตุ๊เจ้าบ่ตวยใจ๋กั๋น โดนเอ็ดตะโรบ้างก็ไม่เป็นไร เอาละ สาธุอนุโมทนาเน่อ ศรัทธาญาติโยมต้านตังหลาย ตี้ได้ชมรายก๋านเนาะ วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวก่อนเน่อ ถ้าบ่ติดไหนนะ ก็จะมาออกรายก๋านเหมือนเดิม ถ้าไม่ติดตี้ไหนนะ ก็จะมาออกรายก๋านเนาะ เพราะว่าอาตมาภาพก็จะได้ปฏิบัติศาสนกิจแหมหลายตี้อยู่ ต้านใดตี้จะร่วมบุญ ถวายข้าวสารก็อนุโมทนาปวารณา โยมอามณัฐพลก็เป๋นสะพานบุญให้ได้นะ เนาะ เป๋นสะพานบุญได้เน่อ ฝากหลายๆ ต้านจ้วยเป๋นสะพานบุญถวายข้าวสารประจ๋ำเดือนเนาะ สาธุอนุโมทนา ขอนำรายก๋านจากลากั๋นไปก่อน หนึ่ง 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 บุญรักษา